AFAMA liuhusi Feminina F-FDTL ba juventude feto no mane, hodi kria amizade entre F-FDTL ho juventude sira. Responsavel Feminina F-FDTL, Tenente Mariquita da Cunha hateten ida-ne'e durante konferénsia imprensa iha Fundasaun Falur Rate Laek, Mandarin Dili, segunda-feira, loron 19, fulan Setembru, tinan 2022. Objetivu husi eventu ida-ne'e atu kontinua implementa polítika governu nian, kontinua eleva, kapasita no promove feto sira. Ami servisu hamutuk ho AFAMA atu realiza eventu ida-ne'e, eventu ida-ne'e loke ba ita-nia públiku, ba ita-nia juventude foin-sa'e feto no mane, no mós ba nivel ministériu sira hotu, ne'ebé interesante ba iha jogu ida-ne'e. Ami konvida ita-boot sira hotu atu mai halo parte iha jogu ida-ne'e. Portantu, Feminina F-FDTL, ha'u mak sai hanesan responsavel jerál ba iha ne'e, ba ami-nia diresaun ida, ami-nia diresaun naran diresaun jerál nian. Nia objetivu ne'e para atu kontinua nafatin polítika governu, implementa polítika governu nian, oinsá atu kontinua eleva, kapasita no promove feto sira iha nivel ministériu hotu, i partikularmente iha área de... Iha fatin hanesan, Juventude Hadomi Desportu Diniz António hatutan, AFAMA ho Feminina F-FDTL no Juventude Hadomi Desportu JHD servisu hamutuk hodi organiza eventu ida-ne'e hodi kria amizade. Eventu ne'e, hanesan ohin mana sira pergunta katak, ami hakarak, AFAMA ho Feminina F-FDTL hakarak jogu ne'e, ekipa ne'ebé ke atu mai rejistu ne'e, ami hakarak hamutuk 64 ekipas. Husi fahe ba rua, ekipa feminina 32 ekipas, i ba be mane 32. Ne'ebé ita kumpre 64. Por volta mak ami hakarak para atu partisipa iha jogu ida-ne'e. Ne'ebé agora daudaun ne'e, hanesan ami seidauk faze inskrisaun, ami seidauk hahú, ou ami depois de press conference ne'e remata, ami sei loke ba públiku para atu bele mai rejistu. Para atu ita bele hanesan. I ninia objetivu ida be ha'u aprofunda tan, señora, ha'u be mana tenente ninia be hanesan, atu kria amizade tanba perante ne'e, AFAMA ninia hanesan interna ninia atividade ne'e, i interna de'it, sei la esplora sai ka, para sira hanesan, sá mak sira halo ona, to'o ona ne'ebé mak sira halo ona, sira la tun ne'ebé, sira husu ajuda ami katak aprezenta ba públiku. Ekipa ne'ebé rejistu ba jogu ne'e hamutuk 64, kompostu husi ekipa feminina 32, no mane mós 32. Atu rejistu, klube presiza hatama osan dólares amerikanu 100. Reportajen Celeste de Jesus, Prisca Sara, Televizaun Timor Post.